Chingku N Marakna kotip patgen aro pandra patgen, uni jamano bukkirangko on·gen. Dake rimchaksoan baksa an·ching una kotiprangko patna. Skanggipa former CEM Sri Dipul R Marak. Hai, jak dokna, hai, jak. Hai, jak dokna. Rama watbo, rama, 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 rama. Round ऐसा कर दो। घुमा दो। In the Meghalaya, especially in the Garo Hills, and all the districts of the Meghalaya, due to the fast growing population of the De pandrarangko de gimikna tukang ko de patataibo. I have joined to the BJP because only the BJP can solve this kind of issues to our state. And how confident are you of the BJP performing well in the state this year and next year? Yes, because the people want change now. Because the people want the solution based of the, what is, governance. That is why I hope that BJP will do well in 2023. Oh, I'll come in. We'll do the rest of the thing. Exclusive. Je toromoba dongbo, Muslimoba ong·ja maina, Hinduoba ong·ja maina, Kristianoba ong·ja, apsan an·ching bi·na. Hai an·ching bi·na, salgio donggipa Apa, chinga nang·ko mittelbea. Nang·ni namanirangna chinga nang·ko mittela, ka·saanirangna mittela. Apa ia somoini bako, chingko dingtangmancha a·songko nirokna sandina, jatko dilna, ranggiparangko kolamna, sagiparangko sanna, na·a dingtangmancha dilgiparangko donaha. Apsan daken ia somoini bako, na·a dilgipa saksako, dingtang dingtang party donggenchimoba, dingtangmancha ia BJP party-ona rimbaanina chinga nang·ko mittelbea. Chingni pa, Dipulna chinga nang·ko mittela, uni nokdangna, uni ripengrangna, sordar nokmarangna sakantina chinga nang·ko mittelbea. Apa da·alo chinga je re·chakataniko chinga re·chakatenga. Chingni skani ong·ja indiba nang·ni skani ong·china. Nang·ni patiani a·songko nirokna, jatko nirokna, na·a jekai Daudko nongaha. Apsan daken na·a jatni dilgiparangko nongaha ine chinga bebe ra·a. Maikai jatko nirokna mate. Maikai a·songko tom·tome rakkina mate. Maidake ranggipa, tanggipa, sagipa, duk man·giparangko nirokna. Pai aro dingtangmancha, je boksongani chinga, agamni bolsamo, je chingni, patiani gita chinga, chuchana gita, re·chakata, jasentinga. Rangsakona constituency-o dongenggipa pilak nokma, sordar, iano dongenggipa pilak ma·gipa, pagipa, jonggipa, nogipa, ma·gipa. Ku·mongjachim, uni gimin ia un baksa an·ching sakantian jak on·na gita nanggen. Uni a·gangmitang an·ching nikna gita man·a, da·alo an·chingni pagipa Narendra Modi, an·ching double engine, dakna agangenchim ode. Central-o BJP-an ong·enga sorkar. Uandake state-oba an·ching, da·si agangimin gita, an·ching sak 15-rang ong·a ong·ode, indiba Amit Shah maiko aganenga, sakbonga mangmang, Garo state-niko BJP man·e on·bo ine aganenga. Uan sorkari rikgen, aro an·chingonin chief minister ong·gen, ine ua aganenga. Uni gimin ia somoio, an·chingna da·alo aganenga, aro da·si agangimin gita an·ching ge·bonga mai, da·si agangimin gita an·ching ge·15 bate an·ching man·na gita. Ka·dongsoenga. Da·alo an·chingni sarni party-ona re·baani giminba kusi ong·jok. Ka·donganirangko chinga man·batjok. Chinga mikkangchina chingni nikjumanganirangko aro apalbatatna gita na·giba leader-rangni re·baaniko chinga nisengsoenga. Aro ua re·baaha